ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱛᱤᱡᱩ ᱞᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱡᱩ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱩᱠᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱪᱮᱠᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱯᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱵᱚᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱸ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱤᱡᱩ ᱞᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱢᱮᱱᱟ, क्या बात है। ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱨᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱥᱮᱰᱟᱞ ᱵᱮᱠ ᱠᱮᱴᱟᱨᱯᱤᱞᱟᱨ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱛᱤᱡᱩ ᱢᱮᱱ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱸᱫᱷᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩᱣᱟᱜ ᱜᱚᱴᱟ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱥᱩᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩᱢ ᱥᱟᱵ ᱛᱟᱹᱱᱤᱡ ᱞᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱩᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮ ᱨᱚᱪᱚᱫ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱟᱢ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱟᱸᱴ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱢᱮᱭᱟ, ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱨᱚᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱡᱮ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩᱣᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱫᱚ ᱟᱨᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱤᱞ ᱨᱚᱝ ᱢᱮᱥᱟᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱱᱥ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱞᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱡ, ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱚᱪᱚᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱚᱢᱵᱟᱨᱰᱤᱭᱟᱨ ᱵᱤᱴᱟᱞ᱾ 1 ᱤᱧᱪ ᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ 500 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱰᱷᱮᱨ ᱯᱨᱚᱡᱟᱛᱤ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ 40 ᱯᱨᱚᱡᱟᱛᱤ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱯᱨᱚᱡᱟᱛᱤ ᱭᱩᱨᱳᱯ, ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ, ᱚᱥᱴᱨᱮᱞᱤᱭᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱨᱚᱡᱟᱛᱤ ᱫᱚ ᱜᱷᱟᱥ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱵᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩᱣᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱨᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱢᱮᱥᱟᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱨᱟᱜ ᱡᱮ ᱟᱨ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱚᱰᱤ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱡᱮ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱡᱮ ᱠᱚ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟ ᱡᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱤᱠᱩᱭᱤᱰ ᱠᱚ ᱥᱯᱨᱮ ᱫᱟᱲᱮᱣᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱮᱥᱤᱰ ᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱮ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱦᱥᱩᱥᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱥᱤᱰ ᱠᱚ ᱥᱯᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱞᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱥᱯᱨᱮ ᱞᱤᱠᱩᱭᱤᱰ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱟᱞ ᱵᱚᱰᱤ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱮᱥᱤᱰ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱮᱛᱚᱜ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱨᱚᱴᱮ ᱱᱩᱭ ᱛᱤᱡᱩᱭᱮ ᱡᱚᱢᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱛᱤᱡᱩ ᱟᱡ ᱵᱟᱧᱪᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱞᱤᱠᱩᱭᱤᱰ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱥᱯᱨᱮ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱯᱮ ᱱᱩᱭ ᱨᱚᱴᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱣᱟᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱛᱤᱡᱩᱭᱮ ᱩᱞᱟᱹ ᱛᱩᱫ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱟᱥᱮ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱸᱴ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱮᱱᱴᱤᱯᱤᱰᱥ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱠᱥᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱚᱞᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱦᱚᱲᱛᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱢᱟᱨᱢᱟᱨ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤᱣ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱢᱟᱨᱢᱟᱨ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱟᱸᱴ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱤᱞᱟᱡᱽ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱰᱮᱛᱷ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱣᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱢᱟᱨᱢᱟᱨ ᱱᱤᱭᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱰᱮᱰᱤᱠᱮᱴᱮᱰ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱟᱭ ᱠᱟᱨᱰ ᱟᱨ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱰᱤᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱢᱮᱱᱥᱚᱱ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱵᱚ ᱱᱤᱛ ᱵᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ ᱛᱤᱡᱩ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱡᱩᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱳᱣᱟ ᱞᱳᱣᱟ ᱟᱭᱤᱥ ᱣᱳᱨᱢ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱫᱚ ᱣᱮᱥᱴ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱮᱱᱰ ᱢᱤᱰᱤᱞ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱨᱮᱡᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱵᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱥᱩᱥᱩᱨᱵᱟᱝ ᱛᱷᱨᱩ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱡᱮᱠᱳᱱᱳ ᱥᱩᱥᱩᱨᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱜᱮᱨ ᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱷᱩᱞᱟᱹᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱩᱥᱩᱨᱵᱟᱝ ᱟᱜ ᱵᱤᱥ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱨᱮ ᱡᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱣᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱥᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱫ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱪᱤᱢᱴᱤ ᱥᱟᱦᱟᱡᱽᱡᱚ ᱛᱮᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱨᱫᱽᱱᱟᱠ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱣᱟᱫᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱡᱟᱜᱽᱨᱩᱠᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱥᱩᱡᱩᱜ ᱮᱢᱟᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱡᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱧᱟᱢ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱣᱮᱠᱟᱯ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮ ᱵᱮᱞ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱞ ᱨᱮ ᱥᱤᱞᱮᱠᱴ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱡᱟᱛᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱣᱮᱥᱮ ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱥᱢᱟᱨᱴ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱸ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱧᱚᱜ ᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱢᱟᱨᱢᱟᱨ ᱱᱤᱭᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱰᱮᱰᱤᱠᱮᱴᱮᱰ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱰᱤᱥᱯᱞᱮ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱛᱤ ᱟᱲᱮ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱴᱤᱯᱟᱹᱣ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ It's not a game, it's a